Sta piö ben, però lo fan partire 5 minuti prima che arriva quell'altro, ma lascia perdere. E quello. Ah, questo gira giù. Eccolo qua. Ma dopo sta qua fermo. Sì, ho mia capito.